Kedeipeirei leine ge monkeypox virus herarit ze ’nde kesang ze bambe, hezuâ dagene herarit kesiabe ’ndepat ze, ziemmena dage kandetbe herarit ze chuna Indiaram Kerala Thiruvananthapuram ge ’ndi keu hezie kereu medai kum changna ze ’ngkai kena mai ge railangbe tew ze monkeypox virus herarit ze test tewpat de lei ze kacheu lei. Zai Kerala gu Health Minister Veena George ne sa ze, aipaupeu ze UAE country gene Kerala Thiruvananthapuram gari nei limbe gene ’mbei wang kakdai kau de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Kerala ge aize monkeypox virus herarit ze ’nde taudibe ziegene Indiaram gu central governmentme ne pe gu guideline kechibe sap ze ’ntau rabe tak ze penui ne ketei gaibe ze anui haimena kecheîne chi gai di ke lei. Châugume anui hela country ge bamme zai Indiaram ge bamme ’mbei ruame ramme chi ra hangge kanram ramme dage wang ze anui wang hena se lau ze India gu central governmentme ne rang gai, zai airunne mak ze hekaupui ramme chaibe hezuâ hetei kebak ramme chaibe du anui haimena deitaume ra hangge India gu central governmentme ne rang gai ze lamui lei. Zai mau mak ze anui ’nra ze reheuki tat ra chang ze bam leu zai ’ndu, reheuki ge kanrame ramme gu paî ramme, zai airunne mak ze penui paî kam ramme, anui haimena teitatew me ra lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu health ministryme ne sampei chi gai dai ze, châugume mi dage kanchakbe ramme zai mâchipum ramme pat ze bam dina, reheuki nabe mi, mitai gene reheuki tat ra hangge nabe reheuki ram ge tat ze kelo ze check up ze lu lau ze kacheu lei. Zai châugume dage aize kanchakbe chipum gum ze penui pum ge pat ze bam zai na, anui wang hena ze deitau su lau ze kacheu lei. Chipau ziegene anui zieme leine haimena mâ ’nting ra hangge mi pau ni kaketap ge keta mi ze keta ra zai airunne mak ze keta lu ze bam leu zai ’ndu, chang mi ze chang di ne anui mi pau ze kai ra lei. Zai airunne mak ze peting nai mikpui ge, mai ’nsangne ge, local local mak ka lona lona hedui ze piasing ra lei. Zai sabun kaibe ge mipum ge sabun ramme du kai mi ra, zai airunne mak ze keke pau ni ze du teitatew me ra, zai keke dage aize herarit kakeleube ting ge wang hena ze keke ze pam ze deitau me ra lei. World Health Organization, WHOme ne sa ze aize monkeypox virus herarit kacheube ze hekaune dagene ziemmena dage kandetbe herarit lei ze kacheu lei. Zai tingtie ge anui haimena smallpox kacheube herarit ze chi la lau lei. Aize monkeypox virus herarit ze du smallpox gum ze herarit kandet kau de lei ze kacheu lei. Zai chuna Indiaram ge aize monkeypox virus herarit ze case railangbe petau dibe ziegene mâtie mak ze ’nde bibi ze herarit ze kie bibi ra hangge anui henom gai de lei. Chipau ziegene anui mi dage aipaube herarit ze petau makge haimena mâ ’nting ze lung ra hangge nangnui haimena suage chitau gai kakdai de lei.